Nyo si nungkuah buak mangga yo. Titik dau yo sudo ne nyen, jano nyo si kemliak buak ta bae. Cungit malah. Kemliak buak ta bi bebuak. Arak buak mangga ta, arak buak rambutan ta. Genumbang ku ta. Jolok ne je. Titik dau yo nakan, jano nyo kemliak buak ta bae. Nungkuah kalau. Buak yo nungkuah. Nungkuah kilak buak yo. Buak yo nungkuah. Kalau si nam so, eh. Buak kabiak. Mangga o cangai. Wah, nungkuah ne, kemasai ne ku cakap ne, ya. Buak cangai sudo ku mok daun nungkuah. Nungkuah sepacok, mati anak. Oh, ina, ina, ngimang kulo kalau. Kisio cap jaku. Apa? Oh. Mak toko ne ku cakuli. Nawai. Mak nyo cecuma kulo kemliak api si. Mak nyo tu kemangak buak mangga lah dia. Cukup bareng ngetuki yen muk mangga do. Mbuk mangga ku ke mabia mangga. Bak kulo dio ke bia mangga bi awan, bia sayang ku ngen mangga. Dio sampai ku mukuah. Mak nyo de tun maling de. Acak de bawang adat ba dilo kucung je, dilo kucung je, jelasin ba kucung je. Balik pulo kucung je. Patu duri. Hai, woi. Ko tak dia buku mukuh ni. Kau dah mau buak mangga? Kau aku mau buak. Keliak ku dah uku bimbang ko tak ke. Cak ku kena asal, kata dah bila asal ku balik dah. Ko yo gitu ku aja ame ne ko ye. Lo, cowok. Kau berata cak si Roy ngen tukin bae, bo kamu mangga bukannya. Kau cowok. Ko kulo, arak buak silo ku. Lau ku kemliak tak ya. Ko lah dia mak patai. Coba. Ha? Coba kulo. Cakap bukti kembali kan. Lah ko biji bibir sapu ne tak ya. Yo bae. Keliak ku. Weh. Ko yo rupo ne, ko kan yo rupo ne. Nak negro yo boga do oma. Hoi. Bak ko bi lai. Ken. Ko tak aku mu. Ko lele. Bak ko mami lai. Patai keliak jo. Patai tulung keliak jo. Penangga, ko kada sego. Ih, ada ko tak aku nyeng. Hoi, ko dah maling nak. Tiba ke. Tiba.